Колем пятницаӧ Юсьва посадын чулӧтчис ыджыт мероприятие. Культурно-деловӧй центрӧ локтісӧ воиннэз-интернационалисттэз, пӧрись да том отир. Паськытжыка эта тема йылісь висьтасяс менам коллега Надежда Кривощёкова. Именно эта сьыланкылӧн вӧлі желаннё пондӧтны сюжет. Кыввес корисӧ синваэз, горшӧ кайис ком. Строчкаэс кыдз молитва, и натьтӧ быд солдат аслас кадӧ шушкис нійӧ ас кӧттяс. Юсьвинскӧй культура керкуӧ ӧксисӧ афганскӧй войналӧн ветераннэз, маммез, челядь да том зонкаэз. Сегодня мы отмечаем 25-летие вывода советских войск из Афганистана, которое у нас было 15 февраля. Но в связи с некоторыми обстоятельствами мы немножко это отложили. Всего в Юсьвинском районе у нас проживает 21 ветеран Афганистана. Сегодня у нас ожидается прибытие порядка 12 человек, которым будут вручены медали юбилейные «25 лет вывода советских войск из Афганистана». Вӧлісӧ висьталӧмӧсь уна шоныт кыввез ветераннэз адресӧ. Унажыксӧ кӧсйисӧ шуд да крепыт здоровье. Торжественнӧй обстановкаын вручитісӧ медаллез. Уськӧтісӧ тӧд вылӧ нійӧ, кин эз лок эта война вылісь. Чулаліс минута молчания. Одзлань сьылісӧ военно-патриотическӧй сьыланкыввез. Опять уходят на задание. До свидания, мужики. До свидания. Опять уходят на задание. До свидания, мужики. До свидания. Коридоррезын позис пантавны том зонкаэзӧс, кӧдна вӧлісӧ пасьтасьӧмась армейскӧй формаӧ, кыдз и колӧ, статнӧйӧсь, подтянутӧйӧсь да серьёзнӧйӧсь. Кыдз позис тӧдны, мероприятие пытшкын чулӧтчӧ школаись велӧтчиссез коласын «Аты-баты, шли солдаты» нима вермасьӧм. Упорно, сильно. За два дня приготовили всё. Быстро сказали. И вот как-то быстрее-быстрее сделали всё. Том зонкаэз мыччалісӧ ассиныс кужӧммез. Кин сьыліс, кин йӧктіс, а кин мыччаліс, кыдз нія готовӧсь служитны армияын. Мероприятие помын вӧлісӧ керӧмӧсь итоггез. Медодзза места босьтіс «Патриот» нима команда. Кыкӧттезӧн лоисӧ Майкорись велӧтчиссез. Куимӧт да зрительскӧй симпатияэз босьтісӧ архангельскӧй зонкаэз. Надежда Кривощёкова, Егор Кудымов, «Вести Кудымкар».